Sei hei ni guang punimei jubilee khatni church dedication tuang mung khang ruina thing kapak dana bammei the. Kumna kaikhun tuang lanai tuang taanv chinmei azu nai bam sini. Kumna sei ni ganv keylou dana hapta pha paning the. Ganv keylou dana phwamling kaidai tuang taanv hei. Kumna thing hei gang kapakna bam da tuang the. Mi guay namei ryanra ngam kan the. Sin ryanramei ta kumna chaklou mana mi tuang kamung ta ti hei. Ti mapung phalou khang rui twna phwamling tuang puipu swmei members kaguay na kumna guangna thing hei ni gang kapakna bam da pi tuang the. Kumna sei hei ni mi guay namei thauna gaylouna mansei hei ganv riak charukna kanei hei kumna guangna talou da ding e. Phwamling tuang members kathui ta kumna daina thuanc ku e. Kadai swna sei guanglouna bammei ryanra kan sini, baanv sw ngam kan sini. Kumna ryanra puni, neihla puni, aniu rui talou ti mak e tei nuh mak ding khe twna lungning dailouna kumna guangloumei kaguay ta kanganv makna daina thuanc ku e. Asei rui thu ni kumna kapakloumei lang ruina luai the mathangc khou. Kapak pa ngam mak langmei thu kumna thandauh lam khou rui kapak dang ni the. Sei hei ni kumna ganv thumh ganv padeih lu nunc phwamling kharun nimei ta kamei lu nunc ni the. Mei baihmei kumna guang ta khalou nuhmei ganei ganv thumh ni kumna guang talou ding e. Mi guay namei kumna kaniw tuang kaikhunc ru khou tini, aniw kalummei gaeng khou kalum towlou khou, kaniw guay tuang kaikhunc ru khou tini, masei za makna tap patlouna bammei khang suang, Ravguangc tuang suaihiam bu laymei tuang pumtan, bu laymei tuang kaganv gaymei kumna duan gay man gaymei laa towmei sw kandi o. Kumna phwamling tuang mansei asei tap patlouna bammei mansei mi guay na tin kaikhunc ru khou ni, kumna nza tuang makna sei kaganv rey patlouna bammei khang suang, duan gay man gaymei Ravguangc tuang suaihiam bu na laa tow damei tuang kaikhunc nunc sw kandi o. Thuanc ku the twmei na kani the phwamling za ta ruina thu, leaders kaguay ruina salou nimei thu, thuanc ku the twmei tuang pang khou rambaihmei mak khe. Gay ding the.